Kunan kay kallari punlla, nachu? Hunkay kallari punllapika imashinata ñukanchikka ashagu ashagu riksishpa katinchik, muskuygukunamanta charinchik, nachu? Ari, kaypimi kay kamullaguta charipanchik, nachu, mashigukuna, rikushpa katinajunkapakpish, nachu? Ari, shinaka kay kamullagukunapi rikushpaka ashtawankarin muskuykunamanta riksichin. Kay revista Kichwa Wiñay Kawsay ukupi charipanchik, nachu? Ashata riksishpa kagrinajunchik. Kunanka kaypimi charipanchik shuk sortijasguta ninchik, nachu? Shina muskushpa, mashigukuna, o shuk rosarioguta muskushpa nipan, nachu? Ari, chayguta muskushpaka imashpapash chay rosariogu chayralla ali mushuk rosariogu kakpika, o mushuk shina sortijasgu kashpapash chayra hantsillaguta shinata muskushpaka, ña soltero, soltera wawagukuna, ña paykunaka ña sawarinkapa nikta ña uyankapa, yachak chayankapami ña kaytaka muskunchik nin, nachu? Shinapash chay rosario raku, rosario rukulla, rosario punta rosariokuna nishun, nachu? Ari, chaykunata muskushpa, sortijaskunapish yanka rakulla, ña imapish ña punta punta sortijaskunata muskushpaka, imata kan? Chayka ruku payapura casaray tiyagrikpi uyankapa, nachu? Viudapuragukuna kashpapash charin, o mana kashpaka ruku soltero, solteragukuna kashpapish ña chay sawarikta uyankapa kaykunataka muskunchik nishpami riksichin, mashikuna. Shinami riksishpa katipanchik, ashtawan shukta muskuykunata charinchik, nachu? Kaypika nin, ari, imashina tandata muskushpa nin, nachu? Tandata muskushpaka llulla shimikuna uyarina kakpimi, kaykunata villachik tiyana kakpimi muskunchik nin, nachu? Ari, llulla shimikuna. Ari, puntaka ninchik, nachu? Cuento shimi nin, cuentota uyankapakmi nin, nachu, mashikuna? Shinaka kaytami, ari, ñukanchik shimipi rimashpaka llulla shimikuna uyarina kakpi. Shinapish tandata, imashna tandata muskuy kan, nachu? Uchillalla tandagukunata, ashalla tandaguta, ña chiri tandaguta ima muskushpaka, shinami nin karian nikta uyankapa chay llulla shimikunapish, pero ña yalishka ña, kunanpika ña na imapish yapa rikunatapish charin, shina shimikunata kutin uyankapa kan, nachu, mashikuna? Shinapash kachun tanda rakulla, chayralla tanda ima kakpika, ña ima kashpapash shinchilla kay llulla shimika, shinchilla nali yarikta, o imapi kashpapish asha llakichikta ima uyarina kakpi kaykunataka muskunchik nin, nachu, mashikuna? Ari, shinallata charipanchik, shina shukmanta rikushpaka, kunuklla tandata, nachu? Kunuklla tandata. Wakinpika, ari, hurnumanta ashta ña chayra llukchikuk tandakunata, hurnu ukupi ashta yanka ruparita, ruparikuk tandakunata muskushpaka, ashta ñapacha, ñapacha kay cuento nipanchik, kay llulla shimikunaka ña chayamuna kakpi, chaykarinpish punllayawanpish ña uyarina cuenta kakpimi kaykunataka muskunchik nin, nachu, mashikuna? Ari, shinami ña riksishpa katinakupanchik, nachu? Ashtawankari muskuykunamanta riksishpa katinchik, chaypika kaypipash ña wakin mashigukuna, ari, imanalla, imanalla, ña paykunapash ñami ña kaypi kan, nachu? Ari, mashi Deni Túquerez nin, nachu? Payka: ¿qué significa soñar joyas de materia oro y de plata? Ari, mashikuna. Ashaguta kaypika kay joyas ninajupanchik, nachu? Chayka sawarillata kan, shinapash kachun de oro y de plata nin, nachu? Ashaguta, nachu? Ñukanchik kawsaypika, nachu? Wakinka shina shinalla kawsakukunapura kanchik. Wakinkunaka ña ashaguta chariklla nishkagukunapura sawarina kakpi, kayka de oro y de plataka ña charikllapura, alillatapura nin, nachu? Shina sawarikuna uyarina kakpimi kaykunataka muskunchik ninmi, nachu, mashigukuna? Ari, shinami katishpa kapanchik, ashtawankari shukta willaygukunatapash shukta charipanchik. Kaypika nipan soñar chochos nin, nachu? Imata kan? Uyapashkankichichu? Tawrita muskushpaka nin, nachu, mashigukuna? Pipash fiñaklla, ari, ña rikuna kakpimi shina muskunchi nin, nachu? Tawrilla rikuna kakpi ninchi, nachu? Imatapash paytaka na nirkanichu, yawpita manchanayta tawrilla rikushpa yalin nin, nachu? Yurakman rikun nin, nachu, mashikuna? Ari, chaykuna tiyana kakpi, fiñarikuna tiyana kakpimi kay tawrigukunataka muskunchi nin, nachu? Así es, amigas y amigos, estamos un poco, o sea, de las interpretaciones de los sueños, haciendo un recuerdo, conociendo, para los que todavía no sabían, les estamos dando a conocer. Y para quienes sí lo sabían, haciendo un recuerdo de que cuáles son las interpretaciones de los sueños, que aquí en esta revista Kichwa Digital también, o Kichwa, revista Kichwa, nos indica, nos enseña muchas interpretaciones, muchos sueños, así es que de eso lo estamos comentando en estos momentos. Habíamos tenido aquí qué es soñar los anillos o un collar. Entonces se decía que cuando soñamos los anillos finitos, delgaditos, así bien nuevitos, actuales, o igual los collares, así mismo que son muy actuales, quiere decir de que van a casarse jovencitos, recién jovencitos, jovencitas, ¿no? Muy adolescentes. A lo mejor eso es lo que vamos a llegar a saber de alguna vecindad, de algún amigo, compañeros, familiares, puede ser, ¿no? Pero si es al contrario, si los anillos son los antiguos, gruesos, los collares ya gruesos, antiguos, quiere decir que va a haber un matrimonio, pero de personas muy maduras. Pueden ser solteros o como pueden ser viudos, ¿no? O que va a haber un matrimonio ya de gente mayor, más que todo. Y en cuanto también teníamos acá, dice qué es soñar pan. Soñar pan quiere decir que vamos a escuchar algunos chismes. Y en esos chismes, si es que los panes han sido chiquitos, poco, ya bien fríos y todo, quiere decir que alguna vez hubo esos chismes, pero que vuelves a escuchar, a lo mejor ya no tiene mucho significado ni importancia. No pasa nada, ¿no? Pero si es que has soñado un pan recién actual y está grueso y todo, eso es un chisme que puede ser que te afecte la persona, en la familia o en el medio donde estás. Así es que eso es algo que un chiste no es tan simple, ¿no? Y cuando has soñado un pan, quizás saliendo del horno, recién calientito y todo, es cosa que esos chismes te vienen, pero ya, enseguida, al amanecer puedes escuchar y que te van a poner en problemas, que vas a pelear con alguien, porque es muy caliente el pan, ¿no? Así es que eso también, tomar en cuenta el estado del pan, el tamaño que tenga el pan, todo tiene que ver en nuestros sueños, ¿no? Tenemos también el sueño de los chochos, que decíamos. ¿Qué es soñar chochos? Soñar chochos es que en el día, en el transcurso del día o de la semana, vas a tener alguna pelea, ¿no? Algún disgusto, cruces de palabras, o que vas a ver alguna persona que realmente parece que te odia, ¿no? Que al verte ve, pero con los ojos blancos que te pasa viendo, ¿no? Por eso dice, ¿por qué? O sea, en kichwa decimos tawrilla, o sea, como chochos blancos te mira, ¿no? Con esos ojos. Así es que es para eso, para ver, para conocer más que todo la situación de que ese día cómo va a pasar, ¿no es cierto? Mashikukuna, shinaka kaykunata, muskuykunatapash riksishpa kanajunchi, nachu. Acá me preguntaba de que decía qué es soñar collares o joyas de oro y de plata. Y sigue siendo que es un matrimonio que lo vas a escuchar, o sea, va a haber un matrimonio de algunas parejas, pero de familias, como decimos, pudientes, ¿no? Familias de alta categoría, de adineradas y todo. Es lo que está mostrando el estado, la situación de las joyas, ¿no? Mashikukuna, katishpa kanajupanchi, nachu, kaypika charishpa kanajunchi shukta tapuykukunata, nachu, ari, tawka tapuykunatami charishpa kanajunchi, nachu, mashikukuna. Dice: ¿qué significa soñar a mi papi chumadito que yo estaba cuidando? Dice, ¿no? Chumadito, a veces puede ser que esté enfermito o puede estar por enfermarse también, ¿no? Eso hay que tomarlo mucho en cuenta y estar muy pendiente de ellos. Dice, también soñado al mismo tiempo, dice, cogiendo las uvillas, puro amarillas y comía, dice, ¿no? Soñar uvillas, eso también no es malo, ¿no? Porque las uvillas son frutas ricas y por lo tanto, pero tiene que, más bien, como decir, a lo mejor en el transcurso de la semana o del día, lo vas a escuchar un negocio muy interesante, muy importante, ¿no? Porque tiene que ver con la riqueza, cuando son colores amarillos, vivas, y además la fruta es rica, ¿no? Dice: Buenas tardes, mashiku. ¿Qué cosa será soñar bajar corriendo las gradas? Y soñé que mi sobrino no tenía los dientes. ¿Me puede ayudar, por favor? Gracias. ¿El sobrino es pequeñito o es grande? Porque al no tener los dientes, ¿no? A veces los dientes, ¿para qué sirven? Nosotros para podernos alimentarnos por ahí, poder masticarlo y todo. O por otro lado también es la sonrisa que te puede indicar, ¿no? Que tienes la sonrisa, estás alegre, pero en el momento cuando no tienes los dientes, de pronto puede estar pasando esos momentos de dificultades, ¿no? Que está triste, que no hay ninguna sonrisa para él. Entonces, pendiente de eso también, ¿no? Mashikukuna, ari, shinami ña riksishpa kanahuparkanchik. Kaypika shuk shuk tapuykukunatapish charishpa kanahunchik, nachu? Ari, kaypimi nin, buenas tardes, mashi. ¿Qué será soñar que vecino me está devolviendo piedras de moler de ají? Ari, mashikukuna, rumikukunaka, imashina nipanchik, paykunaka wakinpika shuk responsabilidad, shuk cargapish kayta ushan, llashak, nachu? Payka na pankallachu hapirin, llashakmi kan, nachu? Shinaka ima kashpapash ashakuta na pankalla kanakukunata kutin kutichikpi ñukanchik kutin chaskinatapish rikuchin, nachu, mashikukuna? Chaywan ñukanchik kawsay ashakuta, imashina ninchik, na kushilla kanchik. Ari, uchuka imata kan, hayak kan, nachu? Ari, chaywanka na yapa kushilla kahuytapish ushanchik. Chaykunapapish kaykunataka muskuyta ushanchik, mashikukuna. Kay ima cargata kashpa hapirinka, nachu? Kutin chaskirinka mana yapa munashkakunata. Ari, shinami charishpa kanahupashunchik. Ña kutin kaypika, buenas tardes, mashiku, ¿qué significa cavando terreno? Ari, allpata allahushpa muskushpaka, utuhuhushpa ima muskushpaka, chiki kan, nachu, mashikukuna? Wachuhushpa ima muskushpaka, wañuy tiyana kan. Yankata tulaytalla tulashpa mirachihushpaka, unkushka tiyakpi, mashikukuna, ashakuta unkuyta unkukrihukpi mana yapa hawalla hampirishpa uchallaka alli tukuna, shinallata sirishpa ima sakirihuykuna tiyanakunata kaykunaka willachin, mashikukuna. Ari, shinallatami charishpa kapanchik. Kaypika nipanmi, buenas tardes, mashi, yo soñé estando haciendo wachu yarin para sembrar maíz. Ari, mashikukuna. Raku wachukuta rurahushpaka, ari, raku papa wachuta rurahushpaka, abuela, abuelokukuna wañuna kakpi kan, o ruku payakukuna. Ña kutin alli parihulla, alli wachuta rurahushpaka, ari, ña ruku jinti wañuna, pero manara imapish ninan ruku ruku kashpaka, shinchira jintikuna wañuna kakpi kaykunataka muskunchik, nachu? Shinapish hansi hansi wachukuta, alverjas wachukuta ima rurahushpaka, wawakukuna, chayra wiñahukkukuna wañunakunata uyankapak rikuna kashpa muskurin, nachu, mashikukuna? Buena esta pregunta que nos está haciendo la mashi, dice, he soñado haciendo huachos para sembrar maíz. Eso le comentaba de que cuando soñamos estas cosas es importante también saber, ¿no? De qué tipo de huacho es. Cuando es para sembrar maíz, significa que se escuchará fallecimiento de algún adulto, ¿no? Pero si el huacho es grueso, como para sembrar papas, se escucha más que todo y el fallecimiento de nuestros abuelitos, ya bien mayorcitos, ¿no? De cualquiera de, pueden ser familiares, vecinos, amigos, conocidos, pero es para eso. Pero si tú lo has soñado recién haciendo un huacho bien delgadito, largo nomás, así, entonces significa de que va a haber fallecimiento de algún niño o adolescente. Eso sí es lo que nos indica también para poderlo estar pendiente más que todo de las cosas que pueden pasar, mashikuna. Shinami riksishpa kanahupanchik, ashtawankari riksishpapish kay muskuykunamantaka katishpa kanahushkanchik. Shinaka kutinpash lunes awaki punllapika kutin riksishpa kanahushun muskuykunamanta. Kayapaka imatami rikushpa kakrinchik, uyashpa kanahushun. Kayaka muskushkakunamantaka mana rimashun, ashtawankari signos y señales. Imata rurakpi wakinpika nayashkapi halachi kipami kayka ninrinlla, nachu? Chaykunamanta riksishpa kanahushun, mashikukuna, kayapaka. Yupaychanchik ashtawankari katishpa kanahushkakunamanta. Kunanka shukta ña ruraykunaman yallishpa